N'èsteu nén pus hôt qu' dwès pomes, qui dj'èsteu dèdja su l' balodrome. Quand dji vèyeu taper lès grands, dji sinteu bate èm' keûr d'èfant. Ça n' s'èsplique nén, cès-afêres-là. C'è-st-ène saqwè qui vos prind là. C'èst d'abôrd in choc élèctrique, èt à voltins ça d'vint chronique. Al tachelète, al bassemwin, au talon, al djeu d' bale, al djeu d' bale, au p'tit bras, al volée èt au rbond. Al djeu d' bale, c'èst toute ène passion. Èt bén, dj'aveu ici Willy Leroy, qu'on conut pou bran.mint dès cayèts, surtout come tèyâtreû, mins i n' nos va nén causer d' tèyâte, i nos va causer du djeu d' bale. Èst-ce qui vos-avez djouwé l' djeu d' bale, vous ? Al Place Jourdan à Bruxelles. Mins i gn-a 50 ans d' ça. Ây. Comint èst-ce qu'on lome l' tèrin ? Balodrome. Ah ouais. Èt on l' dit couramint. Couramint. Èt qu'èst-ce qui vos-avez là, Willy ? C'è-st-on gant dèl pètite bale au tamis, come on dit. Ây, èt èst-ce qui vos-avez conu ça, vous ? À Bruxelles. Èt adon, comint ç' qui ça s' djoûwe ? Ça s' djoûwe, ça a l'aîr dèl sabot du tch'vau, hin. Ây. Mins c'èst nén au sabot du tch'vau, on mèt dèl savon nwâr ossi, on passe l' mwin dins l' gant ossi, li livreû lîve la bale, èt on tint l' gant come ça, èt on faît jusse insi, èt èle ruspire par là. Ah ouais. Èt li livreû, i n'èst nén au dwat, li. Il èst au tamis, li. I n'èst nén au dwat. Ah, i n'èst nén au dwat. Ah. Èt dès côps, i livreut al tachelète, qu'i parèt. Al tachelète. Què ça vout dîre ? Èspliquez in pau. Al tachelète, c'èst, on prind l' pètite bale, on l' faît r'bondir su l' tamis, èt quand on vout l' ramasser, on frote du pantalon èt on tape dissus. C'èst ça l' tachelète. Ah, c'èst ça l' tachelète. Èt i gn-a co dès-ôtes, al tachelète, au talon, al bassemwin, au talon. Al bassemwin, al bassemwin. Ça vout dîre qwè ? Non, ça, dji n' sé nén. Èt au talon ? Li talon, li talon, c'èst ça, hin. Ah. C'èst ça l' talon. Èt alôrs, la bale vént ossi, hop, èle pôrte insi. Ah, c'èst ça l' talon. Ouais, c'èst ça l' talon, hin. Èt comint èst-ce qu'on compte lès pwints ? Vos n' savez pus. Dji n' sé pus. C'èst pa 15, dji crwè. 15, hin ? 15, 30, 40, come au tènis. Ah ouais. Mins vos n' savez pus. Dji n' sé pus, hin, dji di ça insi. Al tachelète, al bassemwin, au talon, al djeu d' bale, al djeu d' bale, au p'tit bras, al volée èt au rbond. Al djeu d' bale, c'èst toute ène passion. La, la, la. Al djeu d' bale, al djeu d' bale, la, la, la.